راسِک بھائی، فیس بُکس پٮ۪ٹھ چھُکھا ژٕ زیادٕ پونٛسہٕ زینان کِنہٕ یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ؟ فیس بُکس پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ تقریباً زینان۔ کوسچن چھُ آمُت، چٲنۍ جی ایف کمہِ ڈسٹرکٹٕچ چھِ، بیٚیہِ کیٛاہ چھُ تٔمِس ناو؟ ڈسٹرکٹ کۄپوٲرِس منٛز کتھ جایہِ چھُکھ ژٕ روزان؟ ہے گایز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آئی ہوپ کہِ جگر میٲنۍ آسن سٲری ٹھیٖک۔ کینٛہہ ٹایم برونٛہہ اوس مےٚ اکھ کیو این اے پوسٹ ترٛوومُت۔ کوسچن ٲسۍ واریاہ آمٕتۍ، تقریباً 400 پلس۔ فیس بُکس پٮ۪ٹھ تہِ، یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ تہِ، انسٹاہس پٮ۪ٹھ تہِ۔ پتہٕ کرے مےٚ کینٛہہ کوسچن پِک، یعنی زٕ ویڈیو بنایے مےٚ، زٕ پارٹ بنایے مےٚ کیو این اے یس۔ تو آز سوٗنٛچ مےٚ، آز بناوٕ بہٕ ترٛیٚیِم پارٹ کیو این اے ویڈیوس۔ وٕچھو کوسچن کیٛاہ چھِ آمٕتۍ۔ آز چھِ زبردست گرم، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، عٲرق تہِ لوٚگ زبردست یِنۍ۔ تو کرو کوسچن پِک۔ گۄڈٕنیُکُے کوسچن یُس ترٛوومُت چھُ، أمِس چھُ ناو مین۔ مین، أمۍ چھُ ترٛوومُت کوسچن، Where do you live؟ جگر، بہٕ چھُس روزان ڈسٹرکٹ کۄپوٲرِس اندر۔ اتھ سۭتۍ چھِ أمۍ بیٛاکھ کوسچن ترٛوومُت، Where did you study up to 10th class؟ یعنی 10th کلاسس تام کتہِ چھِ ژےٚ پوٚرمُت؟ 8th کلاسس تام چھِ مےٚ پوٚرمُت کے پی ایسس، 9thس منٛز چھِ مےٚ ییٚتی أکِس ہایر سیکنڈری کوٚرمُت ایڈمِشن، یعنی 12thس تام چھِ مےٚ پتہٕ تتی پوٚرمُت۔ بیٛاکھ کوسچن یُس ترٛوومُت چھُ، أمِس چھُ ناو محسن، أمۍ چھُ ترٛوومُت کوسچن، ولاگنگ کے علاوہ بھائی آپ کیا کرتے ہو؟ جگر، ولاگنگ ورٲے چھُس بہٕ پران، یعنی 12th کلاس کوٚر مےٚ اوترٕ کالِفاے، باقٕے ولاگنگ چھِ آسان پارٹ ٹایم خٲطرٕ۔ ولاگنگ چھُس بہٕ ریگولر کران، مےٚ چھُ تھوٚومُت مگر ولاگنگ پارٹ ٹایم، بہٕ چھُس پران۔ بیٛاکھ کوسچن چھُ ترٛوومُت، جُنید چھُ أمِس ناو، فیس بک سے زیادہ کمایا ہے یا یوٹیوب سے؟ فیس بُکس تہٕ یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ چھِ برابر ارننگ گژھان، اگر ژٕ ولاگ چھُکھ کھالان فیس بُکس تہِ، یوٗٹیوٗبس تہِ۔ اکھ چیٖز چھُ، فیس بُکس چھِ زیادٕ ویوز یِوان، یوٗٹیوٗبس چھِ کم ویوز یِوان۔ مطلب، فیس بُکس ہٮ۪کن 400K ویوز تہِ یِتھ، 300K تہِ، 250K تہِ ولاگس۔ یوٗٹیوٗبس ییٚلہِ زیادٕ گژھن نا، 60,000، 100K گژھن زیادٕ، بیٚیہِ کوٗتاہ گژھِ ولاگس؟ بیٛاکھ کوسچن چھُ آمُت، یہِ چھُ ترٛوومُت ملک ولاگز چھُ أمِس ناو، یہِ چھُ ونان، کس کو دیکھ کے یہ سب سٹارٹ کیا تھا؟ أمۍ سُنٛد وننُک مطلب چھُ یی، کٔمِس کُن وٕچھِتھ کٔرِتھ ژےٚ ویڈیو بناوٕنۍ سٹارٹ؟ جگر، مےٚ کٔرۍ نہٕ کٲنٛسہِ کُن وٕچھِتھ ویڈیو بناوٕنۍ سٹارٹ۔ تو بہٕ اوسُس گۄڈٕنٮ۪تھ ریئیکشن ویڈیو بناوان، تتھ منٛز باسیو نہٕ مےٚ تیوٗت فیم وغیرہ کِہیٖنۍ، بیٚیہِ ٲس نہٕ تتھ منٛز ارننگ تہِ گژھان کینٛہہ۔ پتہٕ لوٚگُس بہٕ ولاگ بناونہِ۔ ولاگس پٮ۪ٹھ چھُ ماشاء اللہ اصل پٲٹھۍ سپورٹ میلان، باین ہُنٛد گژھِ سپورٹ آسُن۔ میٖر اعجاز، أمۍ چھُ ترٛوومُت کوسچن، جب کوئی آپ کو اپنی چینل پروموٹ کرنے کے لیے کہتا ہے تو آپ اسے بلاک کیوں کرتے ہو؟ وہی بولا کرو، میں نہیں کروں گا۔ پہلے ہی بولتے بلاک کرتے ہو، مجھے پتا ہے آپ اسے بھی بلاک کرو گے۔ اگر ہمت ہے یہ کوسچن ضرور پک کرنا، I am waiting۔ بہٕ چھُس نہٕ کٲنٛسہِ کران بلاک، نہ چھُ مےٚ وٕنِچ تام کانٛہہ بلاک کوٚرمُت، تو یہِ چھِ ژےٚ غلط فہمی۔ باقی یہِ چھُنہٕ آسان کِہیٖنۍ، یہِ چینل پروموٹ کرٕنۍ وغیرہ، یہِ چھُ آسان سٲنِس دٮ۪ماغس منٛز دۄکھ۔ مطلب أسۍ وَنو ہُمِس، سٲنۍ چینل کر پروموٹ، ہُہ چھُ بوٚڑ کنٹینٹ کریٹر، سٲنۍ چینل گژھِ شاید گرو۔ اَمہِ سۭتۍ چھِنہٕ کانٛہہ تہِ چینل گژھان گرو۔ اجوا تیمور چھُ وَنان، السلام علیکم برو۔ وعلیکم السلام۔ My question is, your favorite Islamic scholar؟ تو یُس میون فیورٹ اسلامک سکالر چھُ، سُہ چھُ مولانا طارق جمیل صٲب۔ سُہ چھُ آلموسٹ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ فیورٹ اسلامک سکالر۔ بیٛاکھ کوسچن چھُ آمُت، Why you start vlogging and who is your role model? Don't pick my name, only read my comment if you want to read. أمۍ سُنٛد کوسچن چھُ، ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ ولاگنگ سٹارٹ، بیٚیہِ چون رول ماڈل کُس چھُ؟ Don't pick my name، یہِ چھُ وَنان میون ناو ہیٚزِ نہٕ کینٛہہ، میون کوسچنٕے یوت کٔرۍ زِ پِک۔ ولاگنگ کٔر مےٚ اوے سٹارٹ کیٛازِ کہِ اتھ منٛز چھِ اصل فیم، لُکھ چھِ کران اتھ منٛز واریاہ سپورٹ۔ بہٕ اوسُس گۄڈٕنیٚتھ ریئیکشن ویڈیو بناوان، مگر مےٚ باسیو نہٕ تتھ منٛز زیادٕ سپورٹ میلان کینٛہہ۔ تو تتھ منٛز تہِ اوس سپورٹ میلان، مگر ولاگنگ منٛز چھِ تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ سپورٹ میلان۔ بیٚیہِ چھُ أمۍ ووٚنمُت اتھ سۭتۍ، Who is your role model؟ سون رول ماڈل چھُ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتھ جایہِ چھِ أمۍ سُنٛد وننُک غرض یی کہِ انسپائر کٔمۍ سٕنٛدِ سۭتۍ گوٚوکھ ژٕ؟ انسپائر گوس نہٕ بہٕ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِ سۭتۍ، پانے گوس انسپائر۔ مےٚ چھُنہٕ سمجھے یِوان بہٕ کیٛازِ گوس انسپائر۔ انسپائر گوس بہٕ اوے، کشمیرس منٛز چھِ واریاہ یوٗٹیوٗبر، یِمن واریاہ فیم چھِ، پونٛسہٕ تہِ چھِ تِم یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ زینان۔ تو مےٚ سوٗنٛچ بہٕ تہِ کرٕ ولاگنگ سٹارٹ۔ باقی شکر خدایس کُن، خرچہٕ تہِ چھِ بنان، فیم تہِ چھِ ماشاء اللہ اصل۔ شاہد حیات، أمۍ چھُ ترٛوومُت کوسچن، زندگی منٛز کُس چھُ ژےٚ تیُتھ دۄہ یُس ژٕ زٕہٕنۍ مٔشراوان، مطلب سُہ دۄہ روزی ژےٚ زندگی بھر یاد؟ تو جگر، بہٕ ونے ژےٚ کُس دۄہ چھُ یُتھ یُس مےٚ زندگی بھر روزِ یاد۔ ییٚلہِ بہٕ واریاہ لۄکُٹ اوسُس، اَسہِ گٔے پتہٕ سکوٗلس سۭتۍ ایکسکرشن، یعنی پکنک۔ گرِکیو دِژُکھ مےٚ لۄکُٹ فون سۭتۍ، نوکیا اوس سُہ 1200۔ بہٕ اوسُس واریاہ لۄکُٹ، یُتھُے بہٕ پکنک ووتُس، مےٚ روو سُہ فون۔ یُس نوکیا 1200 اوس، تتھ اوس تِمن دۄہن واریاہ ویلیو۔ یوٚتام بہٕ پکنک پٮ۪ٹھ گرٕ ووتُس، توٚتام ٲس مےٚ وٲنِج اتھسٕے منٛز۔ یہِ چھِ اکھ کٲشِر کہاوت، وٲنِج اتھس منٛز آسٕنۍ۔ مطلب کھوژُن، ڈر آسُن۔ آصف ڈار چھُ ونان، If you get 10 million rupees, what will you do؟ یہِ چھُ ونان، اگر ژےٚ 10 ملین رۄپیہِ میلنَے، ژٕ کیٛاہ کرکھ تِمن؟ انشاءاللہ ییٚلہِ خدا صٲب سوزِ، پتہٕ وٕچھو تَمی وِزِ یِمن 10 ملینن پونٛسن کیٛاہ کرٕ بہٕ۔ مےٚ اوس آز تھوٚومُت ارادٕ، آز کرٕ بہٕ واریاہ کوسچن پِک، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ عٲرق کوٗتاہ ووٚتھ۔ یعنی آز لوٚگ مےٚ پزی پتہ ویڈیو بناوُن کتھ چھِ ونان۔ وٕنِچ تام چھِ مےٚ بنٲومٕتۍ ساسن منٛز ویڈیو۔ یوٗتاہ مےٚ آز درٛاو نا نار، تیوٗت درٛاو نہٕ مےٚ زٕہٕنۍ نار کُنہِ ویڈیوس بناوان بناوان، کیٛازِ کہِ آز چھِ واریاہ گرم، عٲرق آو۔ باقی مےٚ چھِ اُمید تۄہہِ آسیو آزُک ویڈیو پسنٛد آمُت۔ اگر ویڈیو پسنٛد آو، فیس بُک پیج کٔرۍزیو فالو، یوٗٹیوٗب چینل کٔرۍزیو سبسکرایب۔ وۄنۍ دِیِو مےٚ اجازت، اللہ حافظ۔